Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Президентин сойлын седвәрмүдин координационн совет 2023-гч җилин сойлын, искусствин болн креативн индустрин түрүн марһана аш зарлв. Өмн йовх тоод Хальмгас хойр коммерческ биш организацмудын хойр төсвс орв. Дииләчнриг йөрәҗәнәв, цуг тәвсн күцлән сәәнәр күцәтн. Эврә зураһан күцәҗ, мана таңһчиг үннәс байн, сәәхн болн олнд тааста кетн. Онц темдглхәр бәәнәв, Хальмгт билгтә, соньн ухан-тоолврта әмтн болн коллективс олн бәәнә. Эднә төсвс бас Президентин сойлын седвәрмүдин көрңгин дөң авч чадҗана гиҗ Бату Хасиков темдглв. Цуг келн улсиг Цаһан сарла негдүлҗ, хальмг улсин хаврин байрт болн Әәдрхнә областин хальмгудын негдлт бүрдәҗ, 30 җил болсн өөнд нерәдсн байрин керг-үүлдвр Әәдрхнд давв. Хальмг урчнрин кегдлмүд, хальмг дуд, бид болн нань чигн тоотс энд үзҗ болхмн билә. Яһҗ эн байр давсн тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Әәдрхнд давсн керг-үүлдвр Цаһан сар болн областьд бәәх хальмгудын негдлтин өөнд нерәдгдҗ, мана келн улсин авъясмуд, заң-бәрциг хадһлҗ, талдан чигн келн-әмтнлә ни-негн бәәх бәәдлиг батрулна. Ни-негн, нег-негән тевчҗ бәәлһн эн байрт ирсн күндтә гиичнрин келсн үгмүдин товч болв. Хальмгин делегациг таңһчин һардач толһалв. Керг-үүлдврт Әәдрхнә областин вице-губернатор Олег Князев орлцв. Эврә үгдән хальмг келн улсин байн тууҗиг, сойлыг, кесг цагин эргцд хойр регионмудыг негдүлҗ йовх залһмҗ темдглв. Әәдрхнә областьд 5000 һар хальмгуд бәәнә. Областин хальмг сойлын «Хальмг» нерәдлһтә негдлт болн хальмг сойлын «Герл» хальмг клуб 30 җилмүдин эргцд Әәдрхнә һазрт мана келн улсин сойл, авъясмуд хадһлҗ делгрүлҗ йовна. Эн амр биш керг күцәҗ йовх хальмг негдлтин һардач Николай Эльдяевд таңһчин Толһач Бату Хасиков «Хальмгин күндтә иргн» нер зүүв. Государственн филармоньд давсн керг-үүлдврт гиичнр хальмг сойлла таньлдв. Хаҗуд бәәх региона әмтн мана келн улсин би, ду үзцхәв. Фойед келн улсин һәәхүл үзҗ болхмн билә. Энд Хальмгин сувенирмүд хулдҗ авсн деерән ишкә кедг болн зурдг мастер-класст орлцҗ болхмн билә. Ирсн улс хальмг цәәһәр болн боорцгар тоогдв. Байрин концертд кесгтән мартгдшго йовдл гиҗ Әәдрхнә областин дууһин болн бииһин государственн ансамблин областьд бәәх келн улс болһна бииһин онц орулсн сәәхн би болв гиҗ темдглх кергтә. Чимдән Таля, Хөөчин Җирһл, Якшан Элвг, «Таңһчин өдр», Әәдрхн. Хальмгт давсн хонгин эргцд коронавирусар 14 күн гемнв, дөрвн күн эдгв. Өдгә цагт 15 күн таңһчин шишлң эмчин дөң авдг цутхлңд эмнлһ авчана. Коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Элстд давсн амрлһна өдрмүдт режиссер Олег Ройин мультфильм түрүн болҗ үзүлгдв. Эн мультипликац нарт-делкән улсин седкл авлв. Һол дүрмүдлә учрсн йовдлмуд соньн, сурһмҗта болн уха заана. Олна хүүвин депутат Бадма Башанкаевин нилчәр Хальмгт баһ тетквртә багмудын тоод ордг бичкдүд энүг мөңгн угаһар хәләх арһ авв. Цусна мобильн станц таңһчин ар райодар йовхмн. Көдлмшән моһа сарин 14-лә Ик Царңгд эклхмн. Баһ Дөрвдт цусан өгх улс иим арһ моһа сарин 15-ла болн 17-ла авч чадҗана. Көтчнрт станц 21-әс авн 22 күртл көдлхмн. Садовое селәнд эн сарин 23-ла болн 24-лә әмтн ирҗ чадҗана. Цусан 18 нас күрсн, чиңнүрәрн 50 киләс баһ биш, хальдг гем уга күн өгч чадҗана. Ирсн улс паспорт, СНИЛС авч ирх зөвтә. Элстин өмн үзгт «Песочница» мототрект мотокроссар болн квадрокроссар Хальмгин секәтә чемпионатын негдгч девсң давв. Марһанд 60 спортсменмүд Өмн болн Ар Кавказин федеральн округмудас, Московск, Нижегородск, Владимирск, Белгородск, Воронежск, Саратовск областьмудас болн Луганск балһснас ирв. Дөрлдән бичкдүд, баһчуд, залус болн күүкд классмудас тогтв. Хурсн орлцачнрт, спортсменмүдт болн хәләхәр ирсн улст физическ сойлын болн спортын министр Константин Батыров йөрәлин үгән нерәдв. Мотокросст болн квадрокросст өгсн дурн болн седкл орн-нутгин мотогонщикудыг негдүлв. Җил ирвәс мотоциклетн спорт өсч, делгрҗ, кесг әмт негдүлҗәнә. «Песочница» трасст марһхар ирсн улс дунд кесгнь түрүн болҗ Хальмгур ирсн болҗ һарв. Түрүн секәтә чемпионатын негдгч девсңгиг «Искра» техническ клуб, региона физическ сойлын болн спортын министерств, Элст балһсна администрац болн Әрәсән Хальмг Таңһчар үүлддг ДОСААФ бүрдәв. «Искра» клуб Хальмг Таңһчин нерн деерәс орлцв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһцхай.